Meḷeḷein kōttōpar ko raorōk an kajjojo armej. Kōj wōj kadik jeḷā bwe kajjojo armej ilo laḷ in, ri-utiej im ri-ttā, ri-jeraṃōl im ri-ṃweiie, kanne in armej kab armej bajjek, elōñ aer kōttōpar ilo mour, mour ko aer. Elōñ men ko rej kōttōpari im watōki bwe ej aer mejānkajjik ilo kōttōpar ñan mour. Ekwe etan men kein, kain kōttōpar rot in me eaorōk me ej pād ilo mour ko ad ej bujentak. Naan in bujentak eaorōk kōnke ej bōktok kadkadin kōttōpar an kajjojo armej. Ñe kar baj kwe, ikar baj kajjitōk ippaṃ ta kōttōpar ṇe aṃ. Ekwe kwōnaaj kar kwaḷọk ke kōttōpar eo aṃ bwe kwōn kalōk juon eṃ. Eñin kōttōpar eo aṃ eṇ, bujentak eo aṃ eṇ. Ke ta kwaar kōttōpar bwe kwōn jek juon wa, waan an kaḷapḷọk meḷan ṇe aṃ im bōktok lọjien nukun eo aṃ, ekwe bujentak eo aṃ eṇ. Ak ñe kar baj kōrā e je iiō, kōttōpar eo an bwe en jeḷā kallimlim, bwe en maroñ bōbrae jorrāān ko wōj, ekwe bujentak eo an kōrā e je eṇ. Im elōñ kōttōpar ko reukoktak an kajjojo armej, āinwōt ke rej jab āinwōt juon. Ekwe etan kōttōpar kein bujentak. Naan in eaorōk, ak ekar jeja ad roñjake. Im ṃokta jān ad ilọk jāne, āinwōt ke eṃōj ad kōmeḷeḷeiki, im ewōr an ṃakūtkūt in meḷeḷe kab laajrak in jeḷā ke, ebwe ami meḷeḷe ke bujentak ej kōttōpar ko raorōk an juon armej. Jej ḷōmṇak jejāmin bar kōmeḷeḷeiki tuṃwilaḷ in eḷapḷọk jān joñan in. Bwe meḷeḷein naan in bujentak, kōttōpar ko an kajjojo armej me raorōk me rej pedped ioon mour ko aer. Eḷaññe koṃ kōṇaan bwe koṃwin bōk jet meḷeḷe ko reḷapḷọk im ṃwilaḷḷọk, eḷaññe ejjab ju būruōṃ, ekwe jibadektok Alele eo, eḷaññe ejjab, jibadekḷọk rein rekar letok kajjitōk in aer.